ta bam hei, Ravguangc hei aniu tuang pumtan e. God is our refuge and strength. Aniu tuang pumtan e, aniu tuang duploumei bam e twmei tuang lam khou raclou khang, aram rui kasiamhlouna bammei tuang topic bang khou tina kakhan chamlou da kho twna ai kum mei guayna khou salou ni the. Kumna Bible khou Christmas tuang pari lam kaniw thu pat kamei tuang thowduak exact ta hylou twmei thu ni, sa ga nuh mak ge, sa hian nuh mak ge, kumna chap chana sui than thiak thana history background ta sui palina salou khang de. Kumna aniu mei khou tu ruina lwmmei mbu thau nimei tuang, thuilou nimei tuang biak khou thu thau nuh e ki thu mei hei damduanmei tuang ramh mak ge. Tingkum chingnei hu thang patchak pat kamei, Bethlehem khou patchak pat kamei tuang pari, Nazareth khou patchak pat kamei tuang pari pang de twna heikumna salou ni e. Mei pat kamei hei icham chamna, tabui sa ni chu, ramh khat sina Ravguangc the twna, kamei ngam the twna, kamei rui sw ni ni pi tuang thiak khou sw pat twna ramh mak ge. Tiki thu dinc kasuaklou rey pari rimei tang khou hei Ravguangc rui mathang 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 heikumna tina fulfill sw kei tuang e twna Bible khou pa tow e. Kumna asei Ravguangc tuang pumtan lam khou ranamei ganv khou ni, pumtan hei tabui khang kage naina cho twna zauhmei ganv khou, Ravguangc tuang nzianmei ndauh pat khang Ravguangc tuang pumtan kage nai e. Nzian dai nzian bam sin thu, Ravguangc tuang ramzian ndauh patnamei ganv khou, Jisu ruina, God, dim, Ravguangc ruina karamzian ndauh patnamei ganv khou, Jisu Khrista kanac mpouh ta diu guangmei ganv khou, katuang ramzian lian patmei tei theihmei rui lianlou e. Theihmei ganv khou akumhna ram thei theilou bo ti thu, ritmei cross ta puan ngan lina theilou e, strength pumtan sinswlou tuang ni, rap kaguayna ta tatmei ganv khou Ravguangc tuang pumtan samei hei kumna kazauh tan tanlou e. Heikumna aniu tuang scripture pahmei pui tu rui pa tan thiak thiakna ruangc la pa palou the, mei guayna sw bam ngam khang de ni, point khat kanei si ningtow bam tu di ni. Mei tuang latkaeng tei present application khang saloumei tuang latkaeng the. Aniu rui Bible tuang understand sw nimei hei reymei khou, dinc kasuakloumei twna samei latkaeng, dinc kasuakmei hei original, origin, Ravguangc rui direct kachuklou twn phuk pat pi latkaeng din sini, in the beginning, beginning tuang latkaeng the. Mei beginning tuang latkaeng tei Ravguangc kha direct latkaeng, gangmei latkaeng tei fulfill swlou datmei. Fulfill swloumei khou ruina ataw aniu present application tei gut dat nimei khou, Paul ruina katuang chithi khou Corinthmei nunc khou hylou pi latkaeng ni se. Akumhna hylou cho tiki thu, ai swan khou, ai thuih makmei ganv khou, ai nda khou, ai apumtan makmei ganv khou, ai zatmei ariumei ganv khou, apumtan kaguay mak kaimei ganv khou, Ravguangc tuang pumtan paan khou rui ai tan the. When I am weak, I am strong. Kum sa sini, mei mbaanv tuang pumtan kaguay hei mak kaimei ganv khou, Ravguangc tuang pumtan ta aniu khou tan thau the, twna heikumna salou tuang the. Mei tei ai kabangbi thu ruina tina dinc kasuakloumei bam tu rui khut kei ni the. Isaiah khou dinc kasuakloumei ganv khou tei, liusang akhat ruina kapumc nritna kanac mpouh akhat puanc puni the, kazat ni Emmanuel kaw puni, twna heikumna dinclou rey tuang the. Liusang twna samei latkaeng hei, Hebrewmei lat khou rui Greekmei lat patmei ganv khou peyna thuksina han palou e. Confusion, kaguakmei peyna nailou e. Akumh tina cho tiki thu, Ravguangc ruina maansei nana bou kei kamei ta zay thau ta khang karaeng ramei ganv khou hei, patriarchal society twna Abraham tuang zuk ta latryan katuang covenant tiiloumei tuang ganv, nang tuang zat khou ruina